आने गोंडी धर्म हिरे कुमरा महाराजन गिरे मावर कटे किशन दादाल आने कुमरा रमाकांत महाराज गोंडी धर्म गुरुन गिरे संस्थान अध्यक्षुलु अत्रम रघुनाथ साबुन गिरे सेलत सन्मानम कीनर इंजेरे। कार्यदर्शी मावर गेड़म जग गिरे मावर वेंकट मामल सेलते सन्मान। राष्ट्र प्रचार कार्यदर्शी पेंदर अर्जुन साबुन गिरे मावर कुमरा भरत दादल सेलते सन्मानम कीनर इंजेर। पुरक बापुराव दादन गिरे कुमरा राजु दादल सेलत सन्मानम, आने और कोरंग सीताराम साहेबन, मरवे मोहन दादन गिरे नैतम माधवराव मामल सेलत सन्मानम कीनर। और मंगम विषमराव दादन गिरे गेड़म रामदास नानल सेलत सन्मानम कीनर। माड़वी राजेश्वर साबुन गिरे कंडरा पेपी सेलत और देवर साबुन शेखराव मामल सेलत सन्मानम कीनर इंजेर कोरंजन मंता। गोपाल मामन कुमरा भरत दादल सेलत सन्मानम, आने कुमरा भीमराव पेपिन मड़वी शेखर मामल सेलत सन्मानम कीनर।